Hai ripengrang, sakantinan good morning aro sakantinan Happy New Year mo. Nagimingna ian da·alde January 1 tarik ong·jok. Ian Nokgipa Isolni ka·sae tom·tome rakkianichi an·ching sakantian mo ia 2026 bilsini skanggipa salko, ian January 1 tarikko nikna gita man·aha mo. Unigimin an·ching sakantian an·chingko rakkigipa, nirok sandienggipa, an·chingko dakgipa rugipa, an·chingni pagipa Isolko an·ching sakantian mitelna gita nangchimota. An·ching sakantian gisik ra·na gita nangchimota mo. Mainanoba bilsi gimikko an·chingko tom·tome rakkiaha. Dingtang dingtang duknirang ong·genchimoba, suknirangko man·genchimoba, aro dingtang dingtang bilsi gimikko obostarang ong·genchimoba, je obostarang ong·genchimoba, an·chingko Nokgipa Isolan ia batanggimin 2025 bilsio tom·tome rakkiaha. Iana dingtangmancha an·ching Nokgipa Isolko mitelna gita nangchimota mo. Uandake ia 2026 bilsioba an·chingko tom·tome rakkichina gita, je a·selrangonikoba naljoke rakkichina gita, an·ching Nokgipa Isolo bi·na gita nanggen aro pakwatna gita nanggen mo an·chingni Nokgipa Isolna. Jerakode an·chingni bi·anichi, an·chingni mol·molanichi ia 2026 bilsioba an·chingko tom·tome rakkichina gita mo ripengrang. Nagiming ripengrang, ia kisan anga wish ka·atna gita skaya, maina 2025 bilsio an·chingko tom·tome rakkiaha. Ia bilsioba, 2026 bilsioba an·chingko tom·tome rakkichina gita an·ching Nokgipa Isolo bi·na aro pangchake uo ka·donge janggi tanggiparang ong·na mo. Nagimingna da·o angade a·palosa, ian mi matchotkuja. Da·o bilside bilongen late ong·jok, mi kam ka·a. Da·al 1 tarik ong·pilengjok mo. Batanggimin bilsirangode bilsi gitalkode sapejachim. Indiba da·o bilside dingtang dingtang a·selrangchi, dingtang dingtang obosta ong·anirangchi ja·manchakna gita nangaha. Ia mara gijakgipaba dongengkua. Mara sade ong·kugen. Nagimingna ia maraenga da·o. Chamkujaenga mo. Da·al marana nanggen. Nagimingna ripengrang, da·alni videode iarangsan ong·aigen. Na·simang sakantikon mitelbejok ia videoko chakchike nisoanina. Unigimin da·sio agangimin gita an·ching 2025 bilsio an·chingko tom·tome rakkianina Nokgipa Isolko mitele aro ia 2026ko pattianina una rasongko on·e uko mitele an·ching sakantian una pakwate uo bebera·e janggi tanggiparang ong·na mo. Jerakode ia 2026 bilsioba an·chingko tom·tome rakkichina gita mo. De sakantikon mitela, sakantinan bye bye aro Happy New Year mo. Ia 2026 bilsi sakantinan namgipa bilsi ong·china, sakantinan bye bye.